Ok guys, si koumadir to bizin netway to lapo, to ena bann maladi lapo, tousala, to fini priye, to zene, to priye, to sas sa bann zafer la. Apre seki to bizin fer, mo montre to. To pran sa, dan enpe delo, to met limon, to met kanel, to met zirof, to kraz safran, to mete. To les li bwi. Ok, kan to fini bwi delo la koumsa, to met enpe disel bien ladan, to begn twa. Si to ena bann maladi lapo, mo redir, premie zafer, sa li netway to lapo. Amen. Maintenant to bizin priye, to bizin zene pou ki Zezi delivre twa de tou bann maladi lapo, de tou bann kiksoz ki dimoun anvway lor twa. Retourn sa bann maladi lapo la kont sa bann dimoun la, kont bann sorsie, kont bann sorsier, e to priye ki Bondie detrir tou bann lotel satanik ki'nn konstrir lor to nom, ki'nn avoy twa bann maladi, ranvway sa bann maladi lapo, kanser, timer la, kont sa bann dimoun la. Apre to pran sa delo la, pli bon kan to begne minwi aswar, to pran sa delo la, to met gro disel ladan, la to begn twa, to dir, Bondie, Zeova, Zezi, Sintespri, lav to lekor, tir tou bann maladi lapo, tir tou bann kiksoz ki'nn ranvwaye. Ena dimoun, kapav zot sot sime, zot gagn sa, ena bann dimoun, bann dimoun fer mesanste pou donn zot sa bann maladi lapo, zot gagn bouton partou isi laba. Al konsilte zot dokter, al fer tou seki bizin, ki Bondie restor to lapo, restor to lasante par lapwisans di Sintespri. Mo pa kone kouma fer la, kouma plas la, li pou Stanley. Li pe fer reklam lor zot roti isi la. Se madam la, kouma li apele, pena, pena non kot li. Ah? Bien bon, hein? Top. Mari bon, ba. Mwa ki pe atann la. Roti, al bwar, kout la. Vreman, to roti la mari bon. Stanley, guys. Wayda, kan ti fer to briani? Bandari. Pou konbien dimoun to ti fer apepre? 100? Boukou dimoun. Plis. Bon, sa roti la, guys. Bon, bon, bon. Hein? Ase kalite, hein? Mo pe fer lapriyer tou le mond, tou le zedi. Kalite, hein? Mo ti la bien souse, souse. Bien bon. Li bien pase pou la. Madam, roti la bien bon. Li bien pase. Hey, Sanaya! Bon, bon, bon. Mem la, ou pe monte, ou al kot li ale. Kot nou ete la, Stanley? Wi. Bon, mari bon, kot nou ete la? Pa kouma isi. Hein? Isi, mo pa kone. Biento. Isi, kouma apele to marye? Hotel Vis. Hotel Vis, sa la la. Guys, mari bon sa roti la. Vremem top, top. Ou la, men lot. Mem. Twa, dan manze, to gagn zis gou piman, twa. Si pena piman, pa ti bon, bon, peti. Non, so manze. Mari bon sa, guys. Wa lezot. Konbien? Petet nou kone konbien, Wayda. Me sa, hein, tanto li bizin la. Wa, pale. Top, guys. Anana, anana, get pou ti ben anana. Anana. Hey, bata. Mari bon. Hey! Ah! Ki pe ariv twa la? Hein? Bat twa la, bat twa la. Zisteman, roti la bon, mo bizin fer enn trwaziem. Ki to pe atann, Esther? Manze touzour, mo konze touzour. To pa manze kwa? Non, bon, bon, bon. Me rantre, bon, yo, rantre, to pou kriye bwar delo ankor laba, twa, rantre. Ok guys, mo fek sorti priye la, gete. Pa ti ena lapli. Sorti priye, guys. Kouma mo fini sorti priye, lapli. Mo fek fini priye la, guys. Kan mo fini priye, ena gro lapli koumsa. Toner tou, guys, toner. I just came out from praying. The moment I stop praying, I have this rain coming up again. So, guys, je viens de terminer de prier. Le moment que je termine à prier, il y a une pluie énorme qui a commencé. That mean that God has hear me, has heard me. Qui veut dire que Dieu m'a entendu. Ki vedir ki Bondie inn tann mwa. Amen. Ki vedir ki Dieu inn antann mo lapriyer. Sak fwa ki mo priye, gro lapli, guys, Bondie tann mo lapriyer. Nou pa fer travay la bien. Mersi. Mersi, hein. Bien bon, bien bon. Ena bobo, c'est un boîte. La, pa, sa li pa deryer, ouais, la. Ouais. Trap li par deryer, hein. Ouais, ouais. Mo tonton inn revinn get ou. Allez, ouais, ouais.